Nou pe zwenn ozordi bomaten pour nou koz lo bann leskiz prosediral ki pe ganny servi pour anpes bann kestyon PNQ, bann Private Notice Question, ki Leader Lopozisyon i annan privilez pour anmennen. E lentansyon sa bann leskiz se pour anpes lepep Seselwa konnen ki pe pase. Akoz sa bann kestyon i annan en lenportans nasyonal pour lepep Seselwa. Semenn pase, mon ti anvoy en kestyon konsernan negosyasyon ant Abu Dhabi Airports Company e gouvernman Sesel, an se ki konsern zesyon airport enternasyonal. E ler mon ti anvoy sa kestyon, mon ti fer mansyon ki swivan bann rapor. Ler mon pe koz bann rapor, nou tou Seselwa nou konpran ler nou pe koz rapor. Me sa mo rapor in ganny enterprete literalman prezan pour blok sa kestyon, kot in dir napa rapor. Me selman apre ki mon'n met sa kestyon lo sa zesyon airport, deswit apre mon war Prezidan i donn en press conference. Mon pa war sa i fer sans, akoz si ti annan keksoz pour dir, then son Minis ti kapab vin dan Lasanble pour dir. Rezon akoz zot pa le vin dan Lasanble, se akoz byensir dan Lasanble bann kestyon ki pou vini pou bann kestyon pli, si oule, pli direk, pli vize ver bann larepons ki Seselwa i anvi konnen. E nou tou nou'n vwar poudir, menm si Prezidan in eksplike, i pa'n kapab eksplike kwa ki pe pase vreman. E si vreman nou'n fini siny lagreman, si nou'n donn en lease pour ki kantite letan, etsetera. Sa la i montre poudir i annan en konfizyon lo sa size, e nou pe ganny kasyet laverite. La sa semenn ankor, mon anvoy en lot kestyon. E sa fwa si mon pe demann gouvernman pour klarifye lekel propriyeter kot bazar Sir Selwyn Clarke, e kan eski renovasyon bazar pou komanse. Tou dimoun in war poudir, e in ganny dir poudir renovasyon bazar pou komanse tre byento. Tre byento, personn pa ankor kapab dir ki pe arive, personn pa ankor kapab konnen ki pe arive. Sa landrwa i en sit istorik, i en sit nasyonal, e nou bezwen konnen ki plan gouvernman avek sa landrwa. Me ankor enn fwa, lot leskiz ki nou gannyen se ki napa Question Time, alors nou pa kapab met sa kestyon. Me sa kestyon li menm i fer en Question Time. So ou pa kapab servi sa leskiz napa Question Time. Sa i en privilez ki mon annan. Me si par egzanp i annan en size nasyonal bomaten, meton i annan en size nasyonal bomaten, eski akoz napa Question Time ou pa pou kapab anmenn en PNQ, nou pa pou kapab demann en kestyon lo la? Zot konpran mwan? So i montre ou poudir i annan en lesey pour anpes Lasanble Nasyonal fer son travay par lamazorite e par Speaker li menm, malgre ki in donn son leskiz. E menm bomaten ler mon'n al war li pour demann li pour les mwan ganny en matter of privilege pour dir akoz nou bezwen demann sa kestyon, i pa'n oule lese. E vwala rezon akoz nou la ozordi bomaten pour sa interview. La i fer trwazyenm kalite rezon mon gannyen la. I mean, pa trwazyenm, plizyer kalite rezon ki mon pe gannyen lo akoz ou pa kapab les en PNQ. Swa in vin an retar, kot i dir ou in vin an retar, me mwan mon annan 6 erdtan avan Question Time i komanse. Zot, zot enterpret 6 erdtan, i vin 6 working hours. So si mon anvoy en PNQ midi, pa pou aksepte. Konmsi kot nou'n arive? Lot leskiz ki nou'n gannyen, se ki si en mo dan PNQ i fer en alegasyon, menm si i pa annan Standing Order, so Speaker li son lenterpretasyon i final. E mwan mon pa krwar i Speaker, mon krwar sa i al sorti direk State House, kot Prezidan Wavel Ramkalawan li menm ki donn lord kwa ki pa pou fer. So regard sa de kestyon. Semenn pase ti akoz en mo rapor. Alors Minis i dir napa rapor. Me selman apre Prezidan i ale i donn press conference. Be si pa ti en size pertinan, akoz Prezidan pou al devan pour li donn en press conference? La ozordi prezan, lot rezon se akoz napa Question Time. So tou lazournen ou vwar en kalite rezon prosediral pour anpes en kestyon. E malerezman, Speaker ki annan kontrol Lasanble, e i annan drwa de regar lo Standing Order, e son ruling lo Standing Order i final. Mon pou ensiste, ki pou arive? Mon pou ganny dir mon arogan, mon pou ganny met deor, so i pou vin en lot kalite problenm. Alors sel opsyon ki nou annan se vin devan e koz avek zot, lapres, pour lepep Seselwa konnen kwa ki pe pase, e nou swete ki zot permet Seselwa konpran kwa egzakteman ki pe arive. Sa bann bills ki lo Order Paper, i annan ki pou pas ase vit, akoz zot konteni i pa bann konteni kontansye, e zot bann bills ki senp. I privilez Leader Lopozisyon pour anmenn en PNQ. E sa bann bills pa ti pou ganny afekte si ou ti'n demann en PNQ. E Speaker ti'n menm dir ki i pe extend sitting, in anvoy nou en email, e i pe extend sitting ziska Zedi. So ou pe extend sitting, ou annan letan pour pran en PNQ. Sel keksoz ki nou kapab konpran se ki ou pa'n anvi pran sa Private Notice Question, akoz i annan size kontansye, i annan deba dan domenn piblik lo kwa ki pe pase, kwa ki arive. Tou dimoun i pas dan sa sit e war poudir in bare, nanryen pa pe ganny fer. Malgre commitment ti ganny donnen ki travay pou komanse, nanryen pa ankor komans fer. So se sa ki nou bezwen demann kestyon lo kwa ki pe pase. Ou konnen nou annan en gouvernman ki pa kontan koz laverite, e i pa kontan ou dir li ler i pa pe koz laverite. PNQ i annan admissibility test akoz i pa kas okenn Standing Order. Sel keksoz ki'n arive ozordi bomaten la, se ki nou'n ganny dir napa en Question Time. E mon pe met devan lepep Seselwa, si i ariv en size ozordi ki nasyonal, ki neseser demann en kestyon dan Lasanble, nou pa pou demande akoz napa Question Time? Non. Zot konpran mwan? So sa ki pe arive, i zis en lesey pour blok laverite, blok Seselwa konnen. Mon pa konnen si prezan zot pou al fer en lot press conference lo sa enn ankor, parey zot ti fer lo sa enn semenn pase. E plizyer fwa mon'n war sa arive. Ou demann kestyon, kestyon pa ganny pase. E apre ou war Prezidan i ale pour li fer en interview lo la, oubyen donn en press conference lo kestyon. Me si li anvi vin reponn kestyon, vin li menm dan Lasanble Nasyonal e i a reponn kestyon. Sinon, les Lasanble Nasyonal fer son travay e kontinyen kapab demann bann kestyon e fer son rol ki Konstitisyon i demann li pour fer, that is to hold the executive to account. Estimasyon ki kantite PNQ ki'n ganny denied, probableman around, pandan lannen, i posib around sis PNQ in ganny denied. So sa i sis sitting Lasanble, 6 semenn. Ler ou azout tou ansanm, ou war pour dir tou sa bann PNQ ki'n ganny denied, i al ver en kestyon ki ti pe rod en larepons pertinan. E ou ganny denied pour bann rezon ki pa fer sans. E sa bann rezon la, i ganny organize, i ganny orchestrate an partenarya ant Lofis Speaker e Lofis Prezidan. E Prezidan li menm, mon krwar, ki fer sa. Sa ki mon pou dir lo 7enm Lasanble, se ki in en Lasanble ki'n deroul dan en latmosfer mank tolerans, dan en latmosfer lopresyon, kot in vreman difisil pour kapab tackle bann size ki pe afekte Seselwa. Ou'n war bann sitiasyon kot sa mo long service allowance in ganny ban dan kestyon pandan letan ki nou pe diskit bidze. Ou'n ganny sitiasyon kot sa mo bonus in ganny ban dan kestyon pandan letan kot nou pe diskit bidze. Ou war bann minis vin dan Lasanble, donn bann larepons ki pa ni relye avek kestyon, ki pa ni al ver lesansyel ki zot in ganny demande. E tousala in ganny permet akoz ou annan en mazorite ki li, i krwar pour dir son rol se protez gouvernman e pa protez lepep Seselwa ki'n met li la. E se sa danze ki'n arive avek donn en mazorite en gouvernman parey. E ou'n osi war dan bokou sirkonstans kot minis i ganny flate, i ganny felisite, me selman apre ou war deor pour dir travay pa pe ganny fer. Ou war sirkonstans kot en chairman en antite, en board, pe fer biznes avek sa menm antite, e ler Lasanble demann kestyon, ou war kontrol ki ganny mete, difikilte pour kapab demann kestyon. Alors, in en latmosfer ekstrememan difisil, e kot se lopozisyon minoriter, an minorite, dan sa Lasanble ki'n bezwen fer lamazorite travay pour pous size e azanda lepep Seselwa devan. Rezon i senp, se akoz pandan letan nou pe apros eleksyon, gouvernman pa oule ganny anbarase par bann kestyon ki met bann size devan lepep Seselwa pour fer Seselwa konpran kwa ki pe pase. E sa i en pratik, in vin en pratik sa gouvernman depi ler in vin o pouvwar. Kot i annan en lesey toultan pour pa dir laverite, ou pa donn tou laverite, oubyen pour kasyet laverite. Get sa, nou ankor pe esper rapor lo leksplozyon CCCL le 7 Desanm. Nou'n ganny dir eksper Rwande in vini pour al gete. Oli rapor? Nou'n ganny dir pou annan rapor lo riot dan prizon. Oli rapor? Tou sa ki nou'n ganny dir pou annan pa ganny delivre, e se Lasanble Nasyonal ki kapab demann kestyon. Be ou annan ou en manm, par egzanp, ki met en Private Member's Bill pour demann en Commission of Inquiry dan sa ki'n pase le 7 Desanm, sa leksplozyon. Be sa Private Member's Bill in reste en mwan kot Minister Finans pe esper en larepons si i pou anmenn en charge oubyen non lo Consolidated Fund, ekspreseman pour fer ki letan i pase, i pa kapab antre dan lord Lasanble. I pa kapab vin lo Order Paper. I pa kapab pas son tes admisibilite. So, ou war, i en lesey konplet e total, i enkli PNQ, enkli bann mosyon ki nou'n anmennen, urgent motion ki nou'n sey anmennen, lo bann size ki pertinan, lo Assomption, lo kwa ki pe pase lo Assomption. Ou konpran? Lo peyman bonus pour bann travayer STC, lo peyman bonus pour bann travayer PUC. Tousala i ganny bloke avan menm i vin devan piblik dan Lasanble. E ou war pour dir sa i ganny fer par en gouvernman atraver, mon krwar, Prezidan Larepiblik, ki mon krwar i the main culprit, i sa dimoun ki pe anpese ki sa bann keksoz i sorti akoz i konnen i afekte son sans pour li ganny reelekte. I enpakte seryezman lo sa lenstitisyon. Taler ou'n demann mwan en kestyon lo admisibilite. Ou vwar bann mosyon ki ganny admet ki demann lenvestigasyon dan Maison du Peuple, ki demann dir NISA sorti, aret lwe landrwa avek United Seychelles. Be gouvernman i o pouvwar. Tou sa bann keksoz, i annan bann aksyon ki bezwen pran. Ti annan bann keksoz, ou dir mwan pour dir napa letan. Be eski sa bann mosyon in byen servi letan Lasanble? Ti annan lalwa. Se gouvernman ki tenir son lalwa pour ki son laranzman travay Lasanble i fer ki zot anmenn bann size ki zot krwar politikman i anmenn zot mileage. Antretan ki zot pe diskit tousala, pri lavi lo zil i pet plafon, dimoun i ankor pe soufer avek kondisyon travay ki zot pa war zot pe ganny en saler adekwat. Welfare Agency pa delivre sipor supplementation of income parey i devret. E ki ti rol Lasanble Nasyonal dan tousala? Pour fer ki sa bann lenstitisyon i delivre. Be ki mannyer i kapab fer pour li delivre kan ou pe focus lo bann size ki pa pertinan e ki napa relevans ozordi, e zis bann size politik? Premyerman, si ou regard rikord Lasanble, ou pou vwar poudir US in vot plis fwa an faver bann bil oubyen mosyon ki kote mazoriter in anmennen, ki kote mazoriter in vot lo okenn mosyon oubyen bil ki US in anmennen. Sa i kler sa. Oke? E souvandfwa, an gran mazorite, toultan, mazorite gouvernman i vot kont en mosyon oubyen bil anmennen par US. Si en mosyon pour demann en komisyon danket dan CCCL, kont. Si en mosyon pour fer ki bann madanm e bann zanfan bann politisyen i deklar zot asset, kont. Menm ler i annan en mosyon ki zot tou zot koze, zot dir ou poudir i en bon mosyon, zot still vot kont. Zot koze dir ou i en bon mosyon, zot still vot kont. Par kont, US, nou vot kont en size kot nou santi poudir gouvernman pa pe anmenn en size ki benefisye Seselwa. Nou vot kont ler nou pa war laklerte oubyen keksoz ki pa kler dan en lalwa. Ler i manke. Par egzanp, dekre imigrasyon. Ou vin ek en dekre imigrasyon avan lavey eleksyon pour koz lo bann pei ki ou le ouver zot paspor pour antre Sesel. Me pour ki rezon, a sa moman, zis avan eleksyon, ki ou deside pour fer sa? Ou konpran? So, nou vot kont lo en baz prensip e lo en baz merit ki sa lalwa i anmennen. Napa respe pour Lasanble Nasyonal ozordi, zisteman akoz lafason ki Lasanble Nasyonal i konport li e fer. Ou vwar i annan manm ki fer bann lofans, e tou leskiz i ganny donnen pour eksplike akoz pa kapab deal ek sa manm. E se sa rezon akoz lezot manm prezan i dir, be, si ou pa pe kapab deal ek sa manm, nou osi nou pou fer parey, nou pou fer bann lezot lofans. Prosedir, teknikalite, i toultan ganny servi pour anpes progre. Sa zot bezwen realize sa. E pour sa Lasanble Nasyonal, sa 7enm Lasanble, prosedir ek teknikalite in ganny servi, si ou kapab dir, plis ki zanmen mon'n deza vwar. E menm parfwa bann teknikalite ki pa ni fer sans i ganny servi pour anpese. Ou kapab annan en kestyon ki vin devan Lasanble ki bokou MNA pe demann kestyon la, ki annan en lentere nasyonal e ki sa minis pe ganny difikilte pour reponn. Deswit ou war kestyon i ganny koupe, nou move on to lot kestyon. Ou kapab, par egzanp, dir ou annan 1 erdtan pour en PNQ, i pran ou 15 a 20 minit pour kapab demann en kestyon, kot minis pa le reponn kestyon, i maltret ou, eksetera. Look, menm manm Lasanble i attend en levennman, i pa ganny rekonnet par bann manm Legzekitiv ki la. So, ou vwar ki'n arive, akoz sa Lasanble Nasyonal in antre dan lili avek Legzekitiv, in fer ki li menm li, in fer Legzekitiv perdi respe pour li. Li menm li pa pe hold son gouvernman to account. E ler LDS ti fer son kanpanny pour li ganny mazorite, sa ki ti dir se ki zot pou hold zot mazorite to account. Be zot tou in swiv. Kan eski en minis in deza ganny demande en kestyon difisil sorti lo kote mazoriter? In arive dan letan ki nou ti dan Lasanble. In fact, pandan letan 6enm Lasanble, US ti egalman demann bann kestyon difisil zot bann minis ki ti la. E sete LDS ki ti an mazorite dan Lasanble sa letan. Me safwasi LDS i annan en pli gran mazorite e zot o pouvwar, zot pa kapab kestyonn zot prop gouvernman, menm ler zot konnen en keksoz pe al mal, zot pa kapab. Ou pa kapab dir mwan ozordi, par egzanp, en dimoun aze ki pe ganny en sekirite sosyal avek son fon pansyon, ki bezwen pey pirat akoz i reste laba anler dan leo pour al rod son gas, poudir sa larzan ki pe gannyen i permet li viv dan en fason ki anmenn dinyite. Be ou pa pe marse dan distrik, ou pa pe war ki dimoun pe santi. Ou pa kapab dir mwan poudir ler ou al La Digue, ou war Digwa pe aste komisyon, ki sa pri ki zot pe peye i fer sans par rapor a pri ki dimoun pe peye Mahe. Ou pa kapab dir mwan poudir i koumsa. Savedir ou pa marse, ou pa ekout dimoun, ou pa pe tann lentansyon dimoun. Ou ganny konpran mwan? Travayer i konplent dan landrwa travay, si i konplent, i ganny deal avek. Si manm Lasanble i anmenn son konplent devan, ou ganny problenm. So, vwala ki pe arive. Nou pe viv dan en letap kot nou annan en Lasanble Nasyonal ki'n zis vin en doormat pour Legzekitiv ki fer sa ki i anvi, e sel lafors ki lager kont sa, se lopozisyon. E li an minorite e i bezwen fer tou sa ki i kapab pour li kapab fer keksoz marse. An gran parti, si i annan size ki'n vin devan lepep Seselwa tou dernyerman, se atraver lopozisyon dan Lasanble Nasyonal. E i kler poudir se ler lopozisyon, ler i annan en PNQ ki dimoun i tune in pour gete, lamazorite fwa. Me apre sa PNQ, ou pa war dimoun pe tune in. Akoz se sa rezon, akoz Lasanble pa pe kapab fer son travay ki devret fer pour hold the government accountable, fer oversight e reprezant sa pep ki'n met li la. I annan de keksoz ki dimoun i war. Dimoun i war sa ki pas lo kamera, me i pa war sa ki pa pas lo kamera. I pa war sa ki pe arive. Ou ganny ou lenstans kot, par egzanp, i annan manm US ki'n lev lanmen pour en kestyon well avan en manm dan LDS lo mazorite. Sa manm pa pou gannyen sans demann son kestyon li. I pou espere. Akoz sa kestyon a sa moman i afekte gouvernman, alor lopozisyon pa pou ganny sans demann kestyon. So, i annan en reaksyon. Sa reaksyon i vin akoz mismanagement Lasanble. I pa vin akoz sa Manm i anvi fer sa kalite reaksyon. E parfwa ou bezwen realize, si Lopozisyon pa fer sa tapaz, zot ki perdi. Se Lopozisyon ki'n challenge lo saler e kondisyon travay bann travayer SBC. Se Lopozisyon ki'n challenge lo saler, kondisyon travay bann zofisye SFRSA. Se Lopozisyon ki'n challenge lo saler e kondisyon travay bann zofisye lapolis. Se Lopozisyon ki'n challenge lo allowance ki bann solda i gannyen. Se Lopozisyon ki'n challenge lo bonus bann travayer PUC. Se Lopozisyon ki'n challenge lo long service allowance pour bann teachers. Se Lopozisyon ki'n challenge lo bonus bann travayer STC. Ou pa'n war Gouvernman anmenn sa bann size. So, ou kapab konpran prezan akoz ki ler ou war pourdir ou pe anmenn sa size pour ou lepep Seselwa, ou annan sa pasyon pour ou pep e ou pe ganny bloke, ou pou zis asize lebra krwaze? Non, ou bezwen annan en reaksyon. So, si konportman Manm in ariv koumsa, se akoz i annan mismanagement Lasanble. E se akoz ler en Manm dan kote Gouvernman, parti mazoriter, menm si in fer en keksoz an piblik, in al dan domenn piblik, zot pa pou deal ek li. Me si ou annan en Gouvernman ki ozordi pare pour condone bann aksyon ki mal, me sa Gouvernman pa devret la. Sa Gouvernman i devret ale. Sa 7enm Lasanble Nasyonal, en sel rezime i annan. In demontre ki mannyer United Seychelles, malgre in dan en minorite, in kapab carry lavwa lepep Seselwa. In kapab anmenn bann size ki tous tou Seselwa. Pe enport ki kous lavi ou ladan, in kapab anmennen. In anmenn size lo size bann biznes. In anmenn size lo size bann travayer. In anmenn travay lo size bann zanfan. Tousala in ganny fer akoz Lopozisyon, United Seychelles, i an kontak, i devan laport dimoun tou le Sanmdi, e nou pe santi, e nou pe tande kwa ki dimoun pe santi. E se sa ki nou'n anmennen atraver sa 7enm Lasanble. OK? Mismanagement Lasanble in arive, i sa kote. Me lo lot kote, nou'n war en parti, en parti ki li ti antre dan Lasanble avek en minorite, ki'n fer louvraz sa mazorite. Se li ki'n met presyon pour fer sir travay i vin devan Lasanble, se li ki'n challenge bann Prozedlwa, se li ki'n war bann fot dan bann Prozedlwa, malgre tou, zot tap kalot dan tou keksoz. E se li ki pe kontinyen anmenn bann size parey la, nou ti koz lo airport. Nou airport enternasyonal ki pe ganny lease. Nou bann asset nasyonal ki pe kit nou. E tre byento, nou pou bann second class citizen dan nou pei, si nou kontinyen avek en tel Gouvernman. I annan plizyer size ki nou'n anmennen, ki'n annan sa lenpak lo dimoun. E parey ou konnen, nou, nou ti ava kontan, par egzanp, anmenn bann Bill ki koz lo bann kondisyon travay e si oule anmenn en sanzman dan kondisyon ki dimoun i gannyen. Me sa sanzman pou vin avek en charge lo Consolidated Fund. E nou pa ganny permet anba Lalwa, anba Konstitisyon, pour nou anmenn en Prozedlwa ki fer sa, ni menm anmenn en Mosyon. Me ki nou'n fer? Nou'n fer sir pourdir pandan letan Bidze, nou'n demann bann kestyon ki vize direk ver pos sak travayer. Nou, ki nou le fer? Nou le rann travayer son larzan e son pos ki Gouvernman in pran ek li. Akoz si pa nou ki fer sa, napa personn ki pou fer pour zot. E sa fodre dimoun i konpran sa. Me ki ou'n war? Ou'n war en lesey sistematik pour anpes nou demann sa bann kestyon. Si ou demann kestyon lo long service allowance across 10 diferan, avek kat, senk, sis diferan Bidze, apre trwazyenm Bidze i dir ou aret demande. Be i pertinan. Pour sak Bidze sa kestyon i pertinan. Eski ou krwar i normal en teacher i travay 30 an dan ledikasyon, son saler pa kapab ogmante, me en pti 3000 roupi an plis, son 500 roupi an plis ki ti pou donn li, pa ti pou ed li pour annan en pti pe plis disposable income kot li? Pa ti pou ed li aziste son income si i pe rod en loan? Nou'n ale pour war kondisyon ki bokou nou bann ex-teachers pe reste ladan, apre ki zot in donn tou pour edik nou nasyon. Nou pa fer. Konpran? Gouvernman pa fer. Be nou, nou'n ale United Seychelles, nou'n al devan laport dimoun, nou'n war bann ex-teachers, nou'n war bann former teachers, nou'n war mannyer lasosyete in tret zot. E nou, nou le sanz sa konteks, nou le fer ki nou annan en respe pour sa bann profesyon. Bann nurse, paramedik, porter, dantis, tousala i vin kot nou pour konplent. Zot pa ale kot Gouvernman. Me selman ou konnen ki ou gannyen? Dimoun i dir ou vin kot ou pour konplent, me i pa kapab donn ou son non. I pa le koz ek ou lo telefonn, i le koz ek ou zis lo WhatsApp. Napa en dimoun Sesel ozordi ki pou dir ou i pa koz lo WhatsApp si i annan en keksoz ki prive pour koz ek en dimoun. So, ou vwar, se nou ki'n anmenn bann size devan. So, nou'n fer kantite travay. Mwan, mon ti anmenn en mosyon pour quash en SI ki fer pour les serten aktivite ekonomik antre dan nou pei ki ti pou afekte nou bann arsitek, ti pou afekte nou bann kontrakter, ti pou afekte bann dimoun, ti pou afekte bann ferry boat owners. Ozordi ki toulede i Seselwa owned. Tousala nou ki'n fer. I pa LDS ki'n fer. Ou konpran? So, lesansyel la, i montre ou poudir lamazorite size, in fact, preski tou size ki enpakte Seselwa, se US ki'n anmennen. Me tou size ki flat gouvernman, se LDS ki'n anmennen. En walkout i en form protest. E ou konnen lekel ki ti konmans sa kalite protestasyon? Ki ozordi i dir ou pa fer, se Prezidan Ramkalawan li menm. Enn parmi bann dimoun kle ki'n konmans sa kalite protestasyon. E se li ki ti dir ler ou proteste, ou bezwen walkout. Ou konnen, nou, nou ti anmenn en lamannman konstitisyonnel pour fer ki Speaker i step down konman lider son parti, e Deputy Speaker i step down konman Sekreter Zeneral. Zot ti vot kont sa lamannman konstitisyonnel, apre selman zot ti step down. E Prezidan, ler i ti pe koz lo la, li dan son kanpanny, i ti dir poudir en Speaker pa kapab form par en parti politik, an menm tan li menm li, lider son parti, eksetera, bann keksoz koumsa. Me apre ki'n arive? Zot in fer egzakteman sa zot. E pandan sa letan, in annan plis walkout. Plis walkout. Akoz? Akoz en lapros partizan ganny pran lo size ki lopozisyon i anmennen. E ler ou size ki ou'n anmennen devan Lasanble pa marse, pa pe ale, ou pe kontinyen ganny bloke, ou bezwen proteste. So, ler ou walkout, Speaker i ganny en lendikasyon poudir, be, Lasanble pa pou kapab fonksyonnen. Ou bezwen lopozisyon dan Lasanble. E finalman, zot in bezwen konpran sa. Me kanmenm zot in konpran, zot in bezwen rod en lot fason. So la, i annan bann keksoz ki target bann manm spesifik, ki zot konnen sa bann manm i outspoken e pou dir bann keksoz ki pa konform avek sa ki ou apel politically correct, me i laverite, e Seselwa i bezwen tande. So ler ou walkout, wi, i en form protest, e ou bezwen proteste dan bann sirkonstans kot ou santi poudir ou lavwa, ou privilez pa pe ganny respekte. E andeor, i annan dimoun i enterpret sa konman ou pe sorti dan Lasanble, ou pa pe travay. Me zot pa realize poudir ki kantite travay nou fer ler nou actually dan Lasanble. Si ou al regard verbatim Lasanble, ou pou vwar poudir lamazorite fwa, lamazorite kestyon ki tous ou direkteman, kot ou asize dan ou lakour, se en kestyon ki'n ganny demande par en manm United Seychelles. Mon krwar i annan en keksoz ki nou kandida prezidansyel, Dokter Patrick Herminie, in dir. E li in reflesir lo la, akoz in deza en Speaker, e nou tou nou'n konpran kwa ki marse, kwa ki pa marse. E in propoz ki bezwen annan en lot fason get lapwentman oubyen sa dimoun ki pou ansarz Lasanble, pour ki ou kapab donn Seselwa en lot fason ki Lasanble i ganny manage dan en fason pli fair e neutral. Ou ava annan ou bann kwen politik ki ava fer zot batayman, me sa dimoun ki dan sez i ava anmenn avek li en neutrality ki a permet diskisyon, i a permet sa konsep let there be a debate, parey Konstitisyon i prevwar. Konnen Konstitisyon i dir ou there should be freedom of speech dan Lasanble, be napa freedom of speech dan sa Lasanble ki la. Si ou demann en kestyon ki afekte en minis, Speaker i dir ou non, menm si sa kestyon pa al andeor bann lord ki Lasanble in etablir. Alors, nou, nou vwar poudir sa i en sanzman ki bezwen ganny anmennen. E se pour sa rezon ki Dokter Herminie in propoz sa ki in propoze. In propoz sa avek hindsight, avek knowledge ki nou'n vwar ki mannyer Lasanble in fonksyonnen dan lepase e mannyer Lasanble pe fonksyonnen ozordi. E si nou fer sa, e si Seselwa i elekte en Lasanble pour vreman reprezant li, pa parey sa enn ki in fer la. OK? Akoz sa enn ki la in rely lo sa minorite, lo sa 10 manm United Seychelles pour carry sa burden, pour pous sa saret dan montanny. E san nou, pa ti pou arive devan. Alors, nou bezwen apresye travay ki United Seychelles i fer e lefe ki nou vwar ki i bezwen annan en lot fason get management Lasanble, pour anpese ki i annan zisteman sa lopresyon e ki i annan plis tolerans dan sa ki pe pase dan Lasanble. Ou konnen, ou pa zanmen satisfe avek ou performans, akoz toultan ou bezwen strive pour fer pli byen. Akoz dan sa louvraz ki nou ladan konman MNA, nou la pour nou reprezant lepep Seselwa. Nou form par sa konsep of a government for the people, by the people. E mwan, sa ki mon kapab dir, se ki nou'n alaoter konfyans ki dimoun in met dan nou. Nou'n fer tou pour et alaoter. Nou'n lager lebra kase pour anmenn keksoz ki relevan pour Seselwa. Nou'n annan nou manm ki'n anmenn mosyon lo pri lavi lo zil, apre sa mosyon i ganny bloke, ganny sanze par kote gouvernman. Nou'n annan nou manm ki'n anmenn mosyon an se ki konsern lensidan le 7 Desanm. Ankor enn fwa i ganny bloke. Konmsi ki nou'n fer, nou, nou'n sey fer sir poudir ler nou pe an kontak ek dimoun, nou'n anmenn sa bann size. So, nou, nou'n travay pour delivre lo sa ki lepep Seselwa in met devan nou pour nou sey delivre. Eski nou ti kapab fer plis avek plis manm? Definitivman. Definitivman. Avek plis manm United Seychelles, nou ti pou en pli gran lafors e nou ti pou kapab anmenn bann keksoz ki relate avek Seselwa. En keksoz ki nou bezwen konpran, United Seychelles in dan gouvernman. I konpran bann keksoz ki marse, me i osi konpran bann keksoz ki pa marse, akoz se sa bann keksoz ki pa marse ki'n fer ki Seselwa pa ti elekte li ek en mazorite dan Lasanble Nasyonal an 2020. So United Seychelles, li i angaze pour sanz bann keksoz ki pa marse, pour fer li marse, pour ki Seselwa i a ganny sa vre reprezantasyon ki i devret gannyen atraver son Lasanble Nasyonal. Se sa ki pe arive. Me lo lot kote, ou ganny ou en gouvernman LDS ki vin ek en super majority e i ganny larogans pouvwar. Prezan larogans pouvwar, i pa ale sa. Kontrer, i vin de fwa pli for si ou reelekte sa bann menm dimoun. Akoz sa fwa si, zot pou napa nanryen pour perdi. Konpran? La, zot konmans aziste, zot konmans fer krwar zot pe koz pour dimoun, akoz eleksyon pe vini. Be kot zot ti ete pandan sa dernyen 4 an? Zot pa ti la? Zot pa ti konnen? Zot pa ti okouran? Come on. So nou, nou bezwen regard Lasanble Nasyonal dan sa perspektiv. En perspektiv kot ou bezwen pe reprezant lentansyon, laspirasyon e konsern lepep Seselwa. Sa ki enportan. Apre sa, tou lezot konsiderasyon i pran dezyenm plas. Se Seselwa ki bezwen pas premye. Pa etranze dan son pei. E zot in vwar sa, zot in viv sa. Sa moman in arive pour zot analiz tou sa ki zot in vwar e tande pandan sa lannen e fer en refleksyon serye, profon lo kote zot le war nou pei ale. E sa swa pour sak Seselwa sa. Sakenn antre zot dan lakour kot zot ete. Se zot ki pou bezwen fer sa swa. E mwan senserman, ler mon regard travay ki nou'n fer, pa zis dan Lasanble Nasyonal, me andeor Lasanble. Parfwa nou'n bezwen vin andeor Lasanble pour nou kapab vin met sa bann size devan. En meyer swa se pour fer sir ki ou annan en Lasanble kot United Seychelles i annan en mazorite pour li kapab fer son travay. E plis ki sa, en meyer swa, pli meyer swa ki ou kapab fer, se ou annan en gouvernman United Seychelles ki pare pour pa repet bann fot lepase e fer keksoz avans devan parey i devret. Akoz ou annan hindsight, ou'n aprann. Me pa en gouvernman ki annan larogans ozordi ki si ou reelekte li, i pou annan ankor 5 an, i konnen apre sa i pa pe retournen. Son larogans pou double. Si Seselwa i krwar ki ler ou met pyer fondasyon, savedir sa building in fini konstri, then nou annan en problenm serye. Nou bezwen regard byen dan laglas kwa ki pe pase dan nou pei. E sakenn antre nou, nou bezwen fer sa refleksyon. Sa refleksyon i anmenn nou pour war en sel keksoz. Se ki sa gouvernman ki la pa'n delivre, pa'n alaoter, e in sertennman pa'n kapab fer sa ki Seselwa ti demann li pour fer. Mwan, mon ti a kontan ki sa ki dan lopozisyon i ganny loportinite pour kestyonn gouvernman, i ganny loportinite pour challenge gouvernman. Akoz ler ou annan en lopozisyon ki kapab fer son louvraz, i ede pour fer gouvernman fonksyonnen, masin gouvernman i fonksyonnen. Lasanble Nasyonal i form par gouvernans pei. Ou annan Legzekitif, ou annan Zidisyer, ou annan Lasanble Nasyonal. I pa vin koumsa, enn, de, trwa sa. I vin akote kanmarad. Sakenn i konplemant travay ki kanmarad i fer. Sa reprezantasyon, sa al devan laport dimoun, sa koz ek dimoun, sa rod problenm dimoun, sa met problenm dimoun devan. Sa i bann keksoz ki en Lasanble Nasyonal i bezwen fer. E en lopozisyon, son rol se pour anmenn sa devan. Nou, nou pou fer sir ki whoever ki dan lopozisyon i a kapab fer son travay, akoz nou konnen, nou konpran both sides of the angle. Nou'n dan gouvernman e in annan en lopozisyon kont nou, e nou'n dan lopozisyon kot nou'n face en overwhelming government majority. Nou'n face en gouvernman avek en super majority. So nou konpran pour dir ou pa kapab stifle deba, ou pa kapab anpes dimoun koze, ou pa kapab annan en mank tolerans. Akoz ler ou annan tousala la, ou pep i regrese, i soufer, e at the end of the day, ou pa war ou pep pe avanse devan. E se pour sa rezon ki apre ou war ou annan bann problenm sosyal, ou pa kapab deal avek ou bann sitiasyon ekonomik, e ou pa kapab kree larises pour fer tou dimoun kapab zouir sa ki zot devret zouir dan zot pei.